Snăn tlam anei, blŭ hrăm kơ amuôn Pher, amuôn Quynh, amuôn Rôn, lač jăk diih, grăp blư̆ ih iêu tinei, kâo amâo blŭ mngač kơ diih ôh, hmăng hmưi kơ diih mâo klei suaih pral, klei jăk jĭn, anăn kâo lač jăk kơ diih. Aê Diê dôk mbĭt hŏng diih. Snăn amiêt tinei, leh anăn awa tinei, knŏng blŭ snăn hŏng diih. Diih ăt mâo klei suaih pral, awa tinei ăt mâo klei suaih pral hŏng jih jang phung ayŏng adei, leh anăn găp djuê tinei, leh anăn đa diih mâo kơ bruă knuă, đa kơ bruă mă, leh anăn đa kơ bruă găp djuê ƀuôn sang drei. Snăn kâo tinei ăt kâo bi mguôp mơh hlăm bruă sang Aê Diê, leh wăt kơ bruă ƀuôn sang găp djuê drei hŏng bruă Y Quynh Ƀuôn Dap. Ñu dôk mâo êlan mă bruă kơ ƀuôn sang găp djuê drei. Ñu ăt uêñ kơ găp djuê ƀuôn sang drei dôk ruă knap hlăm čar ala drei pô, ti čar ala drei. Drei thâo leh, čar ala anăn jing čar ala drei pô, amâo djŏ čar ala Việt Nam ôh. Anăn jih jang drei thâo klei anăn. Snăn brei ih gĭr, leh anăn bi mguôp, đăm mĭn klei bi mneh bi msao, ayŏng adei amai adei găp djuê drei tinăn, čang hmang diih bi êdah klei jăk mơak, anăn tăp năng hmei blŭ tinei, klei anei klei dih, jih klei anăn drei lui hĕ ñu ti tluôn. Tăp năng ayŏng adei amai adei drei, đa ih blŭ lač anei, đa blŭ lač dih, jih jang klei anăn, đăm dlăng klei anăn jing yuôm hĭn ôh. Yuôm hĭn klei khăp, leh anăn klei bi mguôp drei hŏng Aê Diê anăn jing jăk hĭn. Snăn hmei tinei ăt mĭn uêñ kơ diih tinăn. Jing pô mtô Gene Lathan ñu uêñ nanao, leh ñu duah nanao êlan hdră čiăng đru diih. Năng ai ñu thŭn dih, tơdah Aê Diê brei klei myun, drei srăng tuôm ƀô̆ mta. Leh anăn mông anăn drei srăng dôk gŭ mbĭt, đru mbĭt, bi mguôp mbĭt, čiăng kơ drei dưi mâo êlan hdră, drei duah klei bi mtlaih ƀuôn sang drei. Anăn jing step tal sa. Step tal dua, jih jang klei rŭng, tăp năng klei ih mdah hriê rup. Adei Thanh ñu blŭ kơ drei, đa ñu lač kơ drei, ñu bi hmô hŏng kuih, ñu bi hmô hŏng êmiêo, klei anăn msĕ snei kơh. Klei anăn drei blŭ đơn giản đuič, kuih miêo, sĭt yơh klei blŭ drei, drei pia, miêo kô̆, miêo jŭ, ñu mă kuih sơăi. Leh anăn kuih jŭ, kuih kô̆. Ñu mâo mơh klei drei mblang, klei phân tích ñu, si ngă kuih dăng kuih bi kĕ, kuih dăng kuih bi ngă, miêo dăng miêo bi kĕ, miêo dăng miêo bi kĕ. Dah Yuăn lač đơn giản, drei mblang ñu. Ñu mâo kuih jhat, ñu mâo kuih jăk. Ñu mâo miêo jăk, ñu mâo miêo jhat. Diñu mâo miêo jăk, ñu thâo dlăng ba găp ñu. Ñu thâo đru, anăn lĕ miêo jăk. Pô miêo jhat lĕ, ñu bi kĕ găp ñu yơh. Ñu bi ngă găp ñu yơh. Ñu bi đru găp ñu yơh, anăn lĕ miêo jăk. Anăn ñu bi hmô kơ Yuăn hŏng thâo lah, êman ƀơ̆ng mdiê ƀơ̆ng ktơr ñu, mô̆ ñu huĭ. Êman nao kơ pưk kơ sang ñu. Pô thâo lah ngă pĭt yơh, si ngă mgưt pĭt. Huĭ kơ êman anăn. Anăn mô̆ ñu mnah êman. Leh mô̆ ñu mnah êman, mô̆ ñu amâo lŏ dưi krŏng ôh, pĭt. Pô thâo lah thâo leh mô̆ ñu mnah êman ñu. Ngă mgưt nao kă hĕ êman ñu si. Anăn ngă si grư̆ nao ƀơ̆ng êman mŭt hlăm tian hlăm prôč. Ngă si Yuăn. Anăn lŏ wăt một vấn đề klei ñu blŭ bi hriêng anăn. Drei thâo săng klei anăn. Ƀiădah si ngă klei ñu blŭ anăn, klei ñu bi hriêng anăn drei amâo thâo săng đei. Ñu thâo săng lu, drei thâo săng ƀiă. Đơn giản, drei si ngă Yuăn kgŭ nao blah ñu. Si ngă eh mơ̆ng dlông, prŏng čŭr, boh knia dih lĕ kơ gŭ dih si ngă Yuăn mluk hă. Anăn klei bi hmô đuič. Lĕ mơ̆ng dlông, lĕ bŏ čhiên, lĕ bŏ mngan, tơl amâo thâo kral. Drei ƀuh yơh. Lĕ lah mơ̆ng đia knia dih, mơ̆ng đia knia anei, tơl Yuăn amâo thâo kral ôh. Drei ƀuh yơh. Ai leh gơ̆ snăk. Anăn lah klei bi hmô, klei blŭ drei. Leh bi koh bi mnah dăng ñu yơh. Anăn miêo dăng miêo yơh anăn. Anăn kâo pia mâo miêo jăk, mâo miêo jhat. Kuih msĕ mơh. Bi hmô kơ drei anăn kuih anăn. Pô miêo jhat lĕ. Pô kuih jhat lĕ, ngă wĭt dăng drei dơ̆ng. Ƀu tâo snăn. Đuĕ leh kơ čar Thái mơh, leh bi ngă dăng drei. Anăn miêo jhat yơh. Drei blŭ prŏng mơh. Dŏ lač mâo dŏ anei, dŏ lač mâo dŏ dih anăn. Anăn leh pia miêo sat, kuih sat. Amâo mâo ôh anăn. Dôk plư wĭt dăng drei dơ̆ng, lu jăn drei lĕ hlăm ƀăng blŭng. Lŏ ktŏng pô mkăn, dŏ anăn arăng pia kuih sat. Drei ƀuh leh dŏ drei lĕ leh hlăm blŭng êa, đăm lŏ ktŏng hŏ ayŏng adei gơ̆, dŏ anăn arăng pia kuih sat. Klei anăn leh đơn giản thôi, drei mblang. Amâo djŏ leh ñu êlam hĭn ôh, dŏ anăn. Ka djŏ chính trị êlam hĭn ôh. Chính trị êlam hĭn lĕ, drei thâo bi hdĭp ƀuôn sang, drei thâo mgang ƀuôn sang. Čiăng drei ktang hĭn. Čiăng drei prŏng hĭn. Anăn arăng pia chính trị ktang hĭn. Pơ dŏ drei ngă anăn lĕ, thay vì drei răm leh anăn lŏ wĭt čiăng kơ ƀuôn sang răm hĭn, si ngă chính trị ktang anăn hă? Chính trị amâo mâo ktang ôh anăn. Tơ tui hŏng klei drei blŭ anăn. Mâo dih mơh. Kơ jăk, kơ mơak yơh. Drei čiăng kơ jih ƀuôn drei mtam đuĕ jih pơ čar Mi dôk. Đuĕ ti čar Prăng mơh dôk, đuĕ ti čar Thai. Anăn arăng pia chính trị ktang. Pơ chính trị anăn kdâo kriêp, kdâo kriêp anăn. Tui si kâo pô anăn, tui hŏng kâo mluk mgu anăn. Kâo amâo čiăng ôh dŏ anăn. Kâo čiăng dŏ kâo ngă leh ñu ktang. Kâo čiăng dŏ kâo ngă leh ñu jing. Dŏ anăn kâo čiăng. Dŏ kâo mâo leh hlăm kngan kâo, dŏ anăn kâo čiăng yơh. Kâo čiăng tui, kâo čiăng gơ̆. Dŏ anăn kâo ti kâo amâo sŏng ôh hưn. Dŏ mtô mâo, dŏ mboh. Năng kơ drei hriê tinei, bi mguôp klei mĭn. Bi mguôp klei čiăng. Ih thâo lu, kâo thâo ƀiă, bi mguôp, si Yuăn pia sa čăp. Sa ƀĕ kơ tih, drei bi čăp, bi mguôp mbĭt. Dŏ anăn yơh jing sa klei mơak kơ djuê ana drei. Anăn klei blŭ anei, klei blŭ dih anăn, drei đăm lŏ pơhriêng ôh. Klei pơhriêng drei anăn, anăn kơ knhal rơ̆t leh đơn giản đôč kơ ƀuh. Chi tiết anăn mơ̆ mơ̆ng Yuăn drei. Si ngă Yuăn lač? Miêo jŭ, miêo kô̆, mă kuih. Dŏ leh. Ñu mlui hĕ, ñu mă. Djŏ pơ tơlơi kuih dăng kuih lăn dơ̆ng mă. Ăt ñu mă mơh, ăt ñu pơkĕ mơh, ăt ñu pơkoh mơh. Kơ ñu mâo dŏ, mâo kuih sat leh. Ñu pơkĕ kăp ñu. Snăn. Đei dăng đei djŏ leh, ñu bi ngă. Kơ ară bruă drei ngă amâo djŏ. Anăn lĕ tơdah ayŏng dơ̆ng mnah, adei dơ̆ng mtah brŏng. Anăn đei, tơdah drei mtah kơ leh đei. Đương nhiên yơh. Sa čô anăn čiăng ba klei tŭ dưn kơ ƀuôn sang. Sa čô anăn lŏ Yuăn jăk. Ƀuh yơh. Anăn yơh kâo htang kâo hĭn ñu bi ngă. Ta mâo, ta mblang hlăm klei Đê drei anăn. Kơ pôl anăn, amâo čiăng ôh kơ Yuăn. Yơh amâo čiăng leh kơ ƀuôn sang gơ̆ ôh. Amâo čiăng ôh knŭk kna Yuăn. Ti ƀuôn sang gơ̆ hŏng tŏ drei ăl. Drei mâo klei ăl čô čô. Tơdah drei mâo klei dưi, tơdah drei mâo lăn čar, tơdah ñu dưi hdĭp hŏng drei, ñu dôk. Tơdah ñu amâo dưi hdĭp pô. Tơdah hlei dưi ñu. Drei kăn sôt ñu lĕ. Drei kăn kơ̆ng drei ñu lĕ. Snăn hdră drei mă bruă. Ƀu djŏ ôh, ñu dôk čar drei mơh, ñu ngă tui si ñu čiăng, ñu phă, ñu huĕ, drei sôt ñu. Lăn ala drei, ya yuh drei, drei mâo klei bhiăn, drei mâo rule. Ñu ngă soh, drei krư̆. Ñu dah mdjiê drei, drei mdjiê ñu, anăn rule drei. Bi knŭk kna ñu tiết đuĕ, drei amâo čiăng ôh. Bi snăn hdră drei ngă bruă. Ñu kăn dưi leh mơ̆n sôt leh, amâo čiăng sa čô Yuăn ƀơ lăn čar drei, amâo bhiăn leh mơ̆n. Tơdah ñu dôk djuê ana drei, ñu dưi jing djuê ana drei. Msĕ snăn kơ klei bhiăn drei, drei mkra. Drei mâo luật lệ sơăi, drei mâo klei bhiăn sơăi. Snăn kơ ƀuôn Pher, leh anăn ƀuôn Ron, hdră drei, sang tăp dăng mkra. Thay vì, drei đăm mĭn ôh, drei ngă anei, drei čiăng kơ drei pô mâo yua, mâo ƀơ̆ng, mâo huă, mâo ih srăng ôh. Drei ngă drei pioh kơ găp djuê ƀuôn sang drei. Kna rĭng blei kơ hmei pia, nŭ wăt ih knhâo ih rơgơi, tŭ mơh, amâo yua ôh. Ih đăm mĭn ôh, kâo lah jing nai êa drao lah, kâo lŏ đại học trung học lah, wăt ih đại học trung học tŭ dưn mơh. Leh lŏ ih čiăng ngă bruă kơ ƀuôn sang ih. Hlăm êpul drei anei, drei khŏm ksiêm mơh. Ih thâo sĭt mơh? Ih mă bruă djŏ dih mơh? Leh ih tui gưt klei bhiăn êpul Dega Nation mơ̆n? Lăn mơ̆n drei ti, djŏ drei yua plă pliă ôh. Drei thâo, djuê ana drei lu phung knhâo, phung thâo. Djŏ drei mă yua plă pliă ôh. Snăn klei bhiăn drei mkra. Phung mâo klei đup gưt kơh, ih mă yua kơh. Phung mâo klei thâo knhâo kơh, drei ih dưi yua kơh. Ih blŭ blă blă kơ ayŏng adei, ih blŭ blă blă kơ pô anei pô dih. Drei amâo dưi yua blŭ blă blă ôh. Phung mâo klei đup gưt. Leh anăn diih tuôm hriăm hră mơar. Hlăm nhà trường leh mâo luật. Thâo đup gưt kơ phung khua sang hră. Thâo đup gưt kơ phung nai. Ƀơ čar Mi anei snăn hŏ, kâo amâo thâo ôh ti hriăm Việt Nam, kâo amâo thâo ôh. Ƀơ čar Mi anei, hmei hriăm ƀơ čar Mi anei snăn. Luật sang hră anei yuôm ai lah. Luật sang hră. Ih nao ling kahan ƀai hĭn. Ih mpŭ kơ khua, mpŭ kơ ama. Ih mpŭ kơ nhà trường. Yua ôh. Mnah phao nao brei khua lač tăk kơh ih tăk. Khua lač jek boh phao kơh ih jek. Yua leh ôh. Mnah knŏng msĕ, mnah êdeh phiơr plĕ bom msĕ. Mâo pô control đàng hoàng lah, mâo pô trọng tài đàng hoàng lah, plĕ bom plĕ anăn lah. Yua leh kơ ih nao kơ plĕ, ih nao kơ ta ôh, tơdah nao rai blŏk blăk yơh ƀuôn sang. Mâo pô chỉ huy êdeh phiơr đàng hoàng. Knŏng msĕ mơh, plĕ boh knŏng, plĕ čhă, plĕ anăn. Mâo pô hŏ đàng hoàng lah, phải mnah lah. Yua leh ta kơ plĕ anăn păng, tăk ting đung, tăk ting đung, yua anăn ôh, tơdah anăn. Klă klei ak anăn. Anăn yua leh ôh. Tơdah ih thâo rei, nao gak, nao gak, răng, răng. Tơ ƀuh roh anăn, knŏng ih hưn. Anei mnuih rei lah, tŭm boh kbưi, tŭm gŏt lah, boh jĕ, ih lač anăn. Tơ jĕ, jĕ yơh. Si ngă leh, leh ih mnah, ih mnah. Anăn lah. Yua leh kơ ih ƀuh păng mnah, păng, păng, păng mnah, yua anăn. Anei, knŏng phŭn ih nao sŏng phŏng, ih mŭt nao trại, arăng tăm anăn dôk, ih mnah blă blă. Ƀĭng knŏng, ƀĭng mŭk čê, kăn leh. Arăng brei tơ dôk ih đàng hoàng, arăng brei chính xác ih đàng hoàng kơh ih dưi mnah. Snăn hlăm luật klei bhiăn ling kahan. Yua leh drei kơ ih mnah ča, mnah ča phă, arăng pling blŏng, snăn anăn rŭk răk, sui nin blah mei, dôk hlăm plei anăn ôh, yua snăn ôh. Snăn anăn kâo klei kâo blŭ sơr kơ diih hlăm anei, jing hruê 11 hlăm 7 mmông 18 mnĭt, bi lač blŭ sơr kơ diih. Mă klei anei lač bi jăk klei blŭ, sơr đa hlăm bruă anei ti ôh. Klei mơ̆ng kƀĭn hruê năm dih anăn hŏng sang ti Ama Brin jăk mơh. Tinăn Ama Brin, Ama Tuăt. Leh Ama Brin blŭ mngač mơh. Ti arăng kƀĭn jih jang phung ajen, phung sang Aê Diê anei dih. Ti Ama Tuăt, ti Ama Brin nao. Ti arăng amuh ñu, ti dôk ti nao. Ñu lač hmei hriê bi kƀĭn hlăm bruă sang Aê Diê, hmei bi ala kơ yua nao Dega hmei, Dega Mi anei. Tinăn arăng wĭt lač kơ ñu mâo leh pô mtô Aga, Brik. Brik kơ lĕ Phik. Tinăn Ama Brin diñu mŭt ôh. Anăn ñu hưn hruê năm. Ñu ênguôt yơh. Anăn kâo wĭt lač kơ diñu, kâo lač ih ƀuh yơh. Leh hmei lač leh kơ diih, kơ hmei amâo tŭ ư ôh diih bi mguôp hŏng Yuăn. Djăp bruă diih ngă Yuăn, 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 bi tĭng Yuăn. Nao ti anei Yuăn, nao ti Yuăn, anăn yơh hmei amâo mâo bi mguôp sa ai hŏng diih ôh. Ñu srăng ăl mơh, ñu lač đăm ƀuah dơ̆ng ôh. Mă mơ̆ng klei anei mơh hmei mâo klei hriăm, ñu lač snăn. Anăn kâo kriêp yơh, kâo amâo lŏ blŭ ôh. Klei anăn phung ayŏng adei. Kyuadah Yuăn mă leh, Yuăn blei leh Aga, Yuăn blei leh Phik. Cơ quan diñu BPSOS. Tơ diih dlăng ƀuh yơh diñu. Kdơ̆ng msĕ snăn kâo lač jăk kơ diih. Mâo klei suaih pral, klei jăk jĭn. Čang hmăng Aê Diê dôk mbĭt kơ ih hlăm thŭn mrâo, hlăm hruê Noel, čang hmăng Aê Diê brei kơ diih klei suaih pral. Čiăng kơ diih ngă Noel hŏng klei hơ̆k mơak. Aê Diê brei klei kdơ̆ng hmei kơ diih jih jang phung ayŏng adei, kơ diih ƀuôn Kuñ, leh anăn kơ nai Ama Đô, pô mtô Y Sing, leh anăn pô mtô Sun Ksor, leh Ama Nô, Ama Kranh, leh anăn lu čô diih kâo amâo thâo anăn ôh. Čang hmăng Aê Diê brei kơ diih klei suaih pral hlăm hruê Noel, čang hmăng Aê Diê dôk mbĭt kơ diih. Leh anăn drei srăng tuôm hlăm thŭn mrâo anei, brei kơ drei klei suaih pral. Lač jăk Aê Diê. Amen.